Iu casa? Fã-u cãt tsi vrei. Nu fac casã. Nu fac casã. Tini tsi s-fatsi, Iudi? Mini fac casã. E, feci tini. Nu eu ora fetili. Deadun. S-u fãtsets deadun. Mini iu bag? Bagã altã, Iudi. Mini s-bag aestã. Aestã, mini, mini s-bag aestã. E, di-aia s-u bagã shi tini, mã, Hristina, cama mari tini. Mini s-bag aestã. Nu, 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 nu. Mutrea el? Nu, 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 cãtse nu, re? S-bag aestã, ljepuri. Ljepurina. Sunã ca nãrpoardzãli. Capra iu easti? Na, capra. Bagã shi atsea aclo. Dzãc capra. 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 Capra iu easti? Ca, nu. Iodi, ia spuni-nji, nji ari ou roshu, re? Ui. Hristina, di tsi avem ou roshu tora? Di Pashti? Roshu a mea. Cãtse ari sãndzili a Hristo. Shi tsi dzãtsem tora di Pashti? Bun Pashti. Shi tsi altã? Bun an. Nu bun an, eu, bunã Pashti shi Hristolu? Inyie. Bravo, Iodi. Bravo, njiclu baba, tini, bravo, ficiuriclu baba. Agiucats-vã aclo tora fãrã s-fãtsets prei. Tsi easti aclo? Mari pulj. Mari pulj, atsea e rosã. Nu, easti rosã, mari rosã. Easti ãn apã. A, shi fatsi banji? Ne. Tora neadzi la casa a ljei. Du-u la casa a ljei. Aclo e casa a ljei? Ne. A, nu. Aoa. Aclo e cu baia a ljei. A, aoa easti shi la njica rusica. Bravo! Sfãntioi. Sfãntioi. Bravo, Io.